Ksolok no dame Na'i nian ba maluk sira hotu, iha ne'ebé-ne'ebé de'it, maluk timoroan sira iha mundu tomak. Imi iha Timor, no imi mós iha fora de Timor. Hamutuk fali ho ha'u, amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ita tama ona ba Domingu de Ramos. Katak ita hahú remata ita-nia tempu Kuarezma, ita hahú tama ba Semana Santa. Iha Domingu Ramos, iha buat rua, buat tolu importante ita halo. Ita iha Eukaristia Santa, hodi hanoin Jesus ninia moris, no nia mate, nia moris hi'as. Eukaristia Santa, katak Jesus fó mai ita nia futar isin no raan, atu ita han no hemu. Maibé iha Eukaristia Santa Domingu de Ramos nian, ita mós hanoin Paixão de Cristo, Jesus ninia esperiénsia terus, susar no mate nian. I tuirmai, ita mós iha kedas inísiu selebrasaun Domingu Ramos nian, ita fó bensaun ba ramos sira. Katak ita fó bensaun ba ita ninia moris, ita fó bensaun ba ita-nia fuan, ita fó bensaun ba toda a humanidade. Maluk doben sira, mai ba molok ita tama hamutuk ba selebrasaun Domingu Ramos nian, ita rona ba dala uluk Na'i Maromak nia futar liafuan, ne'ebé mak foti husi Evanjellu São Mateus haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, wainhira besik ona Jerusalém, hodi liu ba Betfagé, iha foho Oliveiras nian, Jesus haruka nia eskolante na'in-rua, hodi dehan: Imi bá knua ida iha oin ne'e. Iha ne'ebá imi sei hetan kuda-burru inan ida ho oan, kesi hela. Kore tiha lori mai. Ema ruma hase'e karik imi, imi sei hateten katak Na'i presiza kuda ne'e. Maibé nia sei fó fila hikas. Ne'e halo tuir lia ne'ebé profeta hakerek nanis ona: Dehan ba Siaun nia oan-feto: Ó-nia liurai ne'ebé mai hasoru ó, ho hakmatek sa'e kuda-burru inan ida ho oan. Halo balada ida kmaus ba nia. Sira na'in-rua bá, hodi halo tuir Jesus nia liafuan. Sira lori kuda-burru inan ho oan mai, tau tiha selan bá, Jesus sa'e. Ema barak nahe sira tais iha dalan. Balu seluk kaer ai-kunak hodi soe ba rai. Ema lubun boot ne'ebé la'o iha Jesus nia oin e kotuk, haklaken ho lian maka'as: Hosana ba David nia oan. Di'ak tebes ida be mai hodi Na'i nia naran. Hosana leten aas bá. Wainhira Jesus tama iha Jerusalém, ema iha sidade laran hakfodak tebetebes. Sira husu ba malu: Nia sé loos? Ema lubun boot hatán: Profeta ida, Jesus Nazaré, husi Galileia. Maun-alin doben sira, Lia Maksoin. Maluk doben sira, furak tebes Evanjellu Domingu Ramos nian. Katak ita simu Jesus hanesan profeta. Ita simu Jesus hanesan liurai. Liurai Nazaré, husi Galileia. Liurai husi mundu nian, mai moris iha mundu. Maibé de facto, nia liurai mai husi lalehan. Be ita selebra iha ninia moris tomak iha husi Natál to'o tempu Kuarezma, agora estamos Semana Santa. Cristo é sempre o Rei da vida. Cristo é sempre o Rei da humanidade. Cristo é Deus da vida. Cristo é Deus da humanidade. I ohin ita hakarak reflete hamutuk liafuan murak Evanjellu nian. Maibé molok ha'u atu reflete hamutuk ho imi ba Evanjellu ohin nian, hakarak fó hanoin fali katak Semana Santa bolu ita-nia atensaun atu ita ser mais familiaridade com a Palavra de Deus. Hanesan Evanjellu ohin dehan, katak sira rona hodi halo tuir Jesus nia liafuan. Sira na'in-rua bá hodi halo tuir Jesus nia liafuan. Sira rona Jesus nia liafuan. Sira halo tuir Jesus nia futar liafuan ne'e. Semana Santa, hahú husi Domingu Ramos, konvida ita atu ser mais familiaridade com a Palavra de Deus. A Palavra de Deus ne'ebé mak nakonu ho forsa espirituál. Dehan katak a Palavra de Deus iha podér ida. O poder da Palavra de Deus nos transforma. Hahú kedas husi Evanjellu ida-ne'e. I hahú kedas husi, wainhira ita selebra Domingu Ramos, ita rona Paixão de Cristo nian. Jesus nia terus no susar, Jesus nia via sakra, to'o nia mate iha krús. I tenke rona no medita didi'ak, profundamente, Palavra Santu, Palavra Sagrada, atu Palavra Na'i Maromak nian, ho nia podér da Palavra ne'e transforma ita-nia moris. Entaun, primeiru, ita husu atu Maromak nia futar liafuan ilumina ita, fó mai ita naroman. Hahú kedas husi Paixão de Cristo, hahú kedas husi Evanjellu ida ohin. Ita husu atu Na'i Maromak nia liafuan inspira ita-nia fuan, inspira ita-nia an, inspira ita-nia moris. Fó mai ita hanoin kmanek, fó mai ita ideolojia transformativa nian. Ita husu atu Na'i Maromak nia Futar Liafuan motiva ita, fó mai ita nova enerjia. Katak husi kedas Domingo de Ramos, tama Semana Santa, ita rona beibeik, beibeik Na'i Maromak nia Futar Liafuan. Atu fó mai ita enerjia nova, atu fó mai ita energia da vida, atu fó mai ita energia da caminhada, de movimento. Ikus, ita mós husu atu Na'i Maromak nia Futar Liafuan provoka ita, atu ita hatama an kle'an liután, atu sai ida de'it ho Na'i Maromak nia Futar Liafuan ne'e. Ho nune'e duni mak ita mós hakarak iha Semana Santa atu Na'i Maromak nia Futar Liafuan fó mai ita mensajen ruma. Ita bá misa iha Semana Santa, husi Domingo de Ramos, la'ós uma coisa tradicional, ita repete de'it. La'ós uma coisa formalidade, la'ós uma coisa rotinidade. Ita halo por halo, tanba tinan-tinan ita halo. Lae. Ita tenke buka qual é a mensagem que Deus fala para mim pessoalmente. Maromak nia mensajen ba ha'u pesoalmente saida, liuhusi leitura sagrada sira be ha'u rona, ha'u medita, ha'u kontempla, ha'u reflete iha Semana Santa. Ha'u husi Domingu Ramos, ha'u rona mensajen Maromak nia saida. Ha'u mós husik ha'u-nia an atu Maromak nia mensajen iha lisaun ruma ba ha'u ka lae, lisaun saida. I nune'e mós atu Maromak nia mensajen ne'ebé mak fó mai ha'u lisaun, konvida ha'u. Nia konvida ha'u atu muda moris. Nia konvida ha'u atu sai ida de'it ho nia. I nune'e mós Maromak nia mensajen fó mai ha'u orientasaun atu ha'u hatene reorienta ha'u-nia moris, diserne kona-ba ha'u-nia moris, i nune'e atu deside atu la'o tuir Na'i Jesus besik liután. Domingu Ramos ko'alia kona-ba pontu importante ida ne'ebé ita hakarak konsentra, ita fó bensaun ba ramos. Katak fó bensaun ba coração de cada pessoa humana. Fó bensaun ba toda a nossa humanidade. Fó bensaun ba toda a nossa família. Fó bensaun ba toda a nossa pátria, a nossa igreja, a nossa sociedade. Domingu Ramos, katak bensaun Jesus tama hanesan liurai, sai tebes konsolasaun ba ita. Katak Jesus é próprio ita-nia liurai. Ora ha'u taka, ha'u hakarak hateke uitoan ba funsaun kuda-burru nian. Jesus sa'e kuda-burru inan ida ho oan. Tuir ita-nia kultura, kuda-burru inan tan ne'e kontra kultura. Jesus kontra kultura. Normalmente ita-nia lisan di'ak nian, pelumenus lisan rai-klaran nian, ema uza kuda aman. Ou em geral kuda, kultura Timor nian tomak. Ita fó kuda inan ne'ebé ema sa'e, ita hanesan insulta ema ne'e. Maibé Jesus intensionalmente uza kuda-burru inan ida ho oan. I ita husu grasa atu ita-nia moris hanesan ema katólika Timor, ho mentalidade sai kuda-burru. Katak ita lori Jesus. Ita sai hanesan instrumentu de'it. I Jesus mak tenke ser vistu. I Jesus ne'e rasik moris iha ita, moris ho ita, nia uza ita, nia ida de'it ho ita. Husu grasa ba atu mentalidade kuda-burru nian. Deixamos o Cristo que ser visto. Kita membiarkan Tuhan Yesus yang dilihat dan kelihatan. Ita husik atu ita lori Jesus. Jesus mak ser vistu. Jesus mak ema haree. Ema hakilar, hananu, hana'i Jesus, la'ós ita. Dezeja ba imi uma boa celebração Domingo de Ramos. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.